Mamin miyay, tzehtaj, q'opotaj, nixhtej unin, lanhan yilni hune' ab'ix munil ti', xhjakoj tiyoxhb'al teyet, oxhimi kaw k'ul nhe heyehi. Hayinti'an Santiago hinb'ihan, Santiago Domingo Montejo. Ijb'alom yinh munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', yet Skuyb'anil hej Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'a'. Tinanh xin chijab' pax sb'a hune' ni'an kuyum yib'anhiloj skuyb'anil jab'xub'al. Johtaj tato ayxa nixhtej kuyum xa xij sb'a. Yaja' yunhe konanitij, chaltu' ay hune' ni'an kuyum toto xij sb'a yib'anhiloj hej b'isb'al. Ch'ichikoj yinh 1 masanta 20, lahwi tu' xkokuy paxoj 20 taj masanta x'apnoj yinh 100. Chaltu' tinanh xhjila' hune' ni'an kuyb'anile ay yok yinh hej tzet ay sat yib'anh q'inal, hej b'ihe. Chaltu' tx'ihal yixmab'anil hej b'ihe ti', yaja' tinanh mach xhjila' sunil. Yaja' xhjila' hunuj ni'an smajanil, johtaj chaltu' tato hej b'ihe ti', hune' b'ab'el naj skuyb'anil, ay hej komon b'ihe, ay hej kaw b'ihe, ay hej b'ihe yet hej nixhtej ehob'al, oj xin ay hunxa majanil chal heb'ya', mato ch'allaxi pixan b'ihe. Chaltu' yaja' tzet xhjila' hune' tz'ayik nanh ti', xhjila' ninoj tzet kaw ay yok yinh komon b'ihe. Wohtajan tato hex ti' ayxa heyohtaj wal yib'anhiloj tzet taxka hune' ch'allax komon b'ihehal tu'. Wak'am tato kaw xhcha sb'a b'oj haka' stxumb'anil yinh wes. Chaltu' tojab' ninoj henab'al, haktu' yehi. Tinanh xin xhjila' chaltu' yixmab' sb'ey kaw b'ihe ti', komon b'ihe ti'. Hunujxa kuyumal xhjila' kaw b'ihe, yaja' komon b'ihe ti' xhjila' hune' tz'ayik nanh ti'. B'ab'el nahi, ay hej nixhtej tzet ch'oknikoj ju yul jatut, hakana' te' tz'isb'al. Xhjakoj ni'an smoj te' tz'isb'al, haxkam makto yoknikoj yu anma, makto yoknikoj ju, yaja' tzet xhwochehan tato xhkan yul konab'al hune' tzoti' ti'. Tz'isb'al, tz'isb'al, tz'isb'al. Tato chekayek'nhe winhan, tato chekayek'nhe winhan, xhkanoj yul henab'al. Jila' hunujxa tzetal kaw ch'oknikoj ju yul jatut. Hakana' ch'en machit. Ch'oknikoj yu heb'ya' mamichame yet chb'ey heb'ya' munil, heb'ya' mame. Yaja' kokayek'nhe winhan. Machit, machit, machit. Chaltu' tato xhkan snuq'al b'oj yeltoj snuq'al yul koti', kaw lanhan jihni hej tzoti' yul jab'xub'al. Tinanh jila' hunujxa. Hakana' tx'otx' xih. Ch'oknikoj yul kusina, yu stxiklo te' hub'al mato hunujxa tzetal. Tx'otx' xih. Yaja' kokayek'nhe: xih, xih, xih. Chaltu' hune'xa tzetal ch'oknikoj yul kusina. Kat jilni pax hunujxa komon b'ihe ti', hakana' no' chokan. No' chokan ti', kaw ch'oknikoj no' yu heb'ya' mamichame yet payxa, tinanh matxa kaw xhjila'. Yaja' wak'am xhkokayek'nhe winhan tzet jalni sb'ih: chokan, chokan, chokan. Yaja' ay hunxa yalb'anil. Ay hej nixhtej ehob'al b'ay nan yallax paxoj, yaja' hune'nhe tik'a tzet lanhan jetk'ulnheni, b'ay chal heb'ya' no' lopil. Chaltu' lopil, lopil, lopil. Hune'nhe tik'a smunil no' chokan ti' yeb' no' lopil. Tinanh yunhe eta kotanhk'oxa pax yinh ni'an kokuyum ti', jila' hunujxa ni'an tzoti'al, xhjoche tato xhkan yul henab'al hunujxa tzoti'al. Hakana' xanhab'e, johtaj tato hunun tz'ayik ayikoj no' yinh joj. Yaja' jalawej ninoj, haxinwal xhkan snuq'al, kat skan sb'ih yul konab'al. Xanhab'e, xanhab'e, xanhab'e. Chaltu' hex tzehtaj, q'opotaj, yil anma mak ch'ilni ni'an ab'ix munil ti', xjohtajnhe chaltu' hej komon b'ihe, xjil howeb' sb'ih hej nixhtej tzet ay yok yinh tet hunun tz'ayik, oxhimi xin xhkan yul henab'al, oxhimi xhkan yul hewi', mato tato cho heyinil ti' ni'an b'il echele ti', wam xhoknikoj teyu, haxinwal xhkanoj yul henab'al. Hanhe tzoti' xhjal hune' tz'ayik nanh ti'. Oxhimi xin ay Komam Jahaw teyinh, xhjilawej kob'a hunekojxa, kaw yuch'an tiyoxh.